नी तो खेमजी, एक भाई विचार कियो, बाबा रे बेटे दया राखणी। बाबा मौज करे, गाड़ियों में बैठा फरे, ओ। हो। अरे। ओ गयो गिरजा ने, कोई गेरुओ लेन आयो कलर, भगमा छोल कपड़ा पेर दिया, अने एड़ो नेम पकड़ी दियो। हाँ। के जठे कठे ही रोटी जीमो, उठे दोंत घसाई में को होने री मोहर दे, तो ही रोटी जीमो, नी तो नी रोटी नी जीमो। जीमो कोनी। एड़ो प्रण झाल लियो। हाँ। तम संतों ने जीमो ने तो मिनख खपे ही है। एकोंतरे बीजे एड़ो कोई भगत मिल जावे। हाँ। तो पुराने जमाने में बैंक वाली व्यवस्था तो देखो नी। हाँ। नी कोथली रे मोंय वे होने री मोहरों भेळी करे। करे। मुगट लोंबो गणियो, मुगट रे मोंय है कोथलियो भेळी राख दे। हाँ। यूं करतो करतो है 6-7 महीना, 10 महीना, 12 महीना निकलिया। अने एक दिन महाराज जान तलाव माथे हिनोन कियो। कियो। महाराज देखी रे मोरों गिणो तो खरी, हुई कितरी। हाँ। महाराज ए तलाव री पाळ माथे जा, अने कोई दरखत री सोया में हेठा बैठा। बैठा। मोरों खाली करन पाछी कोथली रे मोंय गणे नोखे, 1, 2, 3, 4, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 अने 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98 ए 99। 99। 99 मोरों। तलाव री पेली तीर हमें कोई एक लफंगो ऊबो सोरटो। सोरटो। उणे बैठे इशारे मोरों गणी। हाँ। इणे के रे, बाबे कने मोरों है 99। 99। लेणी, पण लेणी कीकर? कीकर? ओ तलाव री पाळे दोळे परो फर। हाँ। आयो, महाराज अगी लोंबो हो गयो। हाँ। साष्टांग प्रणाम करे ने दंडोत। हाँ। के बापजी, आपरा दर्शन होया। अरे। मारो जीवन सफल हो गयो। सफल हो गयो। अन बापजी, आयोड़ा न मारे घरे बापजी पगलिया करो। पगलिया कर दो। मैं तो खेमजी अड़ी कोई नहीं। हाँ। के नमो नारायण बापजी, धोमा थोरे घरे। थोरे घरे। उन्हें कहा, हम भाई ऐसे तैसे साधु नहीं हैं। नहीं हैं। जहाँ सोने की मोहर दक्षिणा में मिलती है, वहीं भोजन करते हैं। करते हैं। वो लफंगो सोरटो के बापजी, हूँ तो गरीब आदमी हूँ। हाँ। मारे कने मोरों देवा ने है कोनी। पण आप मारे घरे बापजी पगलिया करो। करो। आप मारे घरे भोजन करो। करो। तो हूँ कठूँ बापजी, फौज साहब उठूँ, खेमजी उठूँ, मोर ला उधारी न थाने भेंट कर दूँ। महाराज मन में विचार कियो रे बेटी, 99 होयोड़ी। हाँ। सतो ही ग्राहक आयोड़ो। हाँ। 100 करो परी पूरी आज। पूरी। महाराज के थारे घर रो एड्रेस दे दे। हाँ। के बापजी, गांव रे हेड़े हेड़े घर आपणो। हाँ। सोरटां न बीस में कुण रेवण दे? हाँ। तो के 4 बजे मारे भोजन जीमवा रो नेम है। नेम है। 4 बजे हूँ थारे घरे आऊँ। आऊँ। और सोरटो घरे गयो, लुगाई ने के फुर्ती कर, दो जणों भोजन बणा। बणा। है के दो जणों भोजन बणा। भोजन बणा। लुगाई के बणाओ किणनो, घरे तो ऊंदरे एकावणो करे। हाँ। अरे के तू कठे उधारो ली आ। अरे। दो जणों रो भोजन बणा दे। बणा दे। पछे थारे हारी जिंदगी रो हुख कर दे। हुख कर दूं। हाँ, अठी अठी उधारो ला, दो जणों रो भोजन बणायो। बणायो। तैयार कियो। हाँ। और अरे तो 4 बजे रो टाइम होयो। टाइम होयो। महाराज ने आवता दीठा। हाँ। और सोरटो दौड़ियो होमें 25 पोंवडा। हाथे उणी लुगाई भेळी भेळी। भेळी। महाराज मन में राजी हुआ रे, अठे मोर एक कोनी, अठे मोरों दो मिळी। दो। ओ तो भगत है जो है ही। है। इणी लुगाई भगत। भगत। क्योंकि साधु रे घरे लुगाई हंखणी हुए। हाँ। साधु घरे घर संखणी, धूळ रे घर नार। नार। अई साधु रे घर संखणी, धूळ रे घर नार। नार। अरे आ माया दीनी मगते ने, भूल गयो किरतार। किरतार। ओ तो भगत है जको भगत है, इणी लुगाई भगत है, अठे मोरों दो मिळी। दो मिळी। क्योंकि कणे तो फौज साहब दोंत वे जणो कणे सणा नी। हाँ। अन कदी सणा वे जदी बेटा दोंत नी। दोंत नी। महाराज ने आसन दियो। हाँ। लगी बाजोट लगायो। हाँ। थाळ परोसियो। हाँ। अमे भोजन परोसे ने एक हाथूं पंखी हूँ वाव घाले। घाले। महाराज जीमे। हाँ। अब सळू करनो टाइम आयो, उणो सोरटे लुगाई ने के मोंय जा तो। हाँ। खोंडकी होंडी रे मोंय 99 मोरों पड़ी, एक मोर ला, बाबे ने भेंट करो। भेंट करो। 99 रो नाम लियो ने महाराज रे रूंगता बैठा हुआ। ऊबा होया। के बेटो बैलेंस बराबर कीकर बतावे? पण इणे देखियो कुदरती वेला। वेला। लुगाई मोंय गी, बर्तन अठी अठी पटकी अन आई बारे। बारे। के आओ उणो होंडी में मोरों है ही कोनी। है ही कोनी। ओ भड़ाक होयो बैठो। बैठो। हाथ में लियो एक धोको। धोको। लुगाई रो पकड़ियो बूकियो। बूकियो। के राते मैं मोरों गण मेली, जावे कठे? जावे कठे। बेटो ठरड़न लेन गयो मोय। मोय। गूदड़ों ने माथे पटके वो धोको ने बाजे दबीड़, दबीड़। दबीड़। महाराज बारे बैठा बैठा कह रहे, लड़ो मती भाई, लड़ो मती, मोर नी है तो नी सही, लड़ो मती। लड़ो मती। हमके आऊं जणो कणी ले जाऊं, थे लड़ो मती। लड़ो मती। के लड़ो कीकर नी, बूकियो पकड़ियो, धोको लियोड़ो हाथ में, खोंसन लेन आयो बारे। बारे। के लड़ो कीकर नी बाप। हाँ। राते म्हे खोंड री हांडी रे मों गण मोरों मेली। 99। मोरों जावे कठे? हाँ। का तो इणे पीरियों ने पोंसा दी। पोंसा दी। का इणे आपरे गाभों में सपा दी। सपा दी। महाराज रे हामे लान लुगाई रा गाभा झाटकिया। झाटकिया। उणे कने बापड़ी होले मोरों कठे हो। उणे तो सौंदी री थी भी नहीं। हाँ। पछे बेटे आपरा ही गाभा झाटकिया। झाटकिया। अन के बापजी, मारे घरे तीजे हूँ चौथो आदमी कोई आयो कोनी। मारी लुगाई री झड़ती लीधी, हाँ। मारी झड़ती लीधी, हाँ। अन झड़ती महाराज थोरी लेऊं। थोरी लेऊं। महाराज के ले ले बच्चा। महाराज देखियो भाई चोळे री जेबों हंबाळे। हाँ। का पछे झोली हंबाळे। हंबाळे। अने मोरों तो है जठे है। हाँ। हमे के ले ले बच्चा, उणे झोली हंबाळी, चोळे री जेबों ही हंबाळी। हंबाळी। करते करते पकड़ियो मुगट। मुगट। के बावजी, अठे मने धूंबो हल्लो लागे। हाँ। के अठे बेटा मारी मोरों है 99। 99। के नहीं माराज, 98 है तो थोरी। हाँ। अन 100 है तो ही थोरी। थोरी। 99 है तो मोरों। मारी। मोरों गणी ने बराबर बैठी 99, है तो गणियोड़ी थी। हाँ। अन लुगाई ने के लाव मो होंडी। महाराज, ए लखण थोरे, एड़ा होरा जीमाया अन थे सोरियो करो महाराज। सोरियो करो। हैं? मो लीधान मोर री होंडी मेली। हाँ। लुगाई ने के देखे, महाराज रा लखण तो कोनी मोर दे जेड़ा। हाँ। पण आपे जबान रे कादो नी लगाओ। नी लगाओ। आपे जबान पाछी नी फेरो। हाँ। आपे मोर देवारो। भगवान साधु रो वेश धारण कियो। खमा। भगवान उण चौधरी रे घरे आया। अरे। चौधरी बड़ो राजी हुयो। खमा। आदर सम्मान कियो। अरे। भोजन प्रसाद की। खमा। और अर्दू है संध्या वंदन रो टाइम होयो। अरे। बेड़ू बीजा कर रिया ने। खमा। महाराज भगवान साधु रो वेश कियोड़ो। अरे। भगवान के रे भगत, कोई वीणो के ढोलक मजीरा वे ले आवे तो के चार भजन परा बोलो। बोलो। उणे केयो, बावजी, हुओ जणो तो ओ पड़ियो मोसो। खाटलो। अन नीतोणी बावजी, ओ देखो, बंदूक री नाळ वे ज्यूं मारग पड़ियो। हाँ, दही वेचड़ो। ए भजन हजन मने आगरा को लागे। अरे। भगवान के रे अठे आया ही रा। खमा। अन भोजन ही कर लियो। अरे। अन तेरणो नी वे तो आपणो जनम में आयोड़ा ही नी आयोड़ा। आयोड़ा। भगवान गया। खमा। उण जूणी निकाळ दियो। अरे। अन उणे दे दियो पाडे री जूणी। खमा। चार समण्यो भगवान पाछा आया, साधु रो वेश कियोड़ो। अरे। सोरों ने पूछी रे बाबू कठे रे? खमा। के बाबू तो बावजी जाता रिया। अरे। गया पाडे रो रूप धारण कियोड़ो, के ले आ ले सत्संग करो। खमा। के बावजी, संगत करने कठे टाइम है। अरे। 18-18 घड़ां री पखालों लाऊं पाणी री दो। दो। एक तो छोकरो रे हजे ने एक भीतरे एवटे। अरे। एने की रोत कुआले। खमा। भगवान पाछा गया। अरे। उण जूणी निकाळ दियो। अरे। हाप री जूणी में दियो। खमा। भगवान पाछा आया। अरे। के सोरो, पाडो कठे रे? के पाडो कहूं बाबजी, दो मिनखों रो काम करतो। करतो। पण पाडो तो बाबजी काळे भाग भागो, पाडो खतम हो गयो। हमें अरा वो कीड़ो ने आ रे रे मोय बैठा। खमा। के ले हाले सत्संग करो, भगवान रो भजन करो। अरे। के बापजी, भजन करने कठे टेम? खमा। उठने खबियो। अरे। जेड़े सरू बारियोड़ा हता तीन। तीन। दो तो सोरो काढ़ दिया। अरे। एक सरू पड़ियो धन आळो जको माथे निगे राखूं, रुखाळो करूं। अरे। भगवान के रे, ओ तो कूं हाले। खमा। भगवान पाछा गया। अरे। उण जूणी निकाळ दियो। खमा। कुत्ते री जूणी में दियो। अरे। भगवान पाछा आया। खमा। के सोरों, ओ कठे गोगोजी? अरे। के बाबजी, गोगोजी कहूं, महीने बीरा टाबरों ने घणी डराया। खमा। हमके तो बळिया रे गोगेजी रे नाम रो कळस कर परो होनोणी कर सोंट नोकी जको पासो नीके आया कोनी। गया बाड़े बैठो हाऊ हाऊ करे। अरे। भगवान के हाले सत्संग करो। खमा। के बावजी, संगत करने कठे टेम है? अरे। सोरा तो मों बड़ण हुए, एवड़ री निगे मने राखणी पड़े, बाड़ो रात है, रुखाळो हूं। अरे। भगवान के ओ तो कूं हाले। खमा। भगवान पाछा गया। अरे। उण जूणी निकाळ दियो। अरे। और भगवान ने उन्हें दियो कठे? इधरों गूंगले री जोड़ी। खमा। अब मिनखों रे खेत में गोळियों खातरी बणा आप आळे खेत में ला ला न पारे। अरे। भगवान आया, हाले। खमा। के बावजी, हाले ने कठे, छोरा खेत रो हार हंभाळ करे कोनी। अरे। अन पछे धोन कठूं होई? होई। जिणो खात ला मिनखों रे खेत में मोड़ले खेत में भारू ला ला। अरे। भगवान के रे, भगवान काळिये भमरे रो रूप धारण कियो। अरे। और उन्हें मारी सोट। खमा। अने ओ होयो खड़ो। खड़ो। आज इ थे देखो, गोबर री गोळी छोड़ दे ने टल्लो परो लागे ने आपणे पग रो। अरे। तो ए धकला दो ही पंजा ऊभा करे। खमा। और यूं खड़ो होय। अरे। इन्हें हाथ जोड़िया के बापजी, हाल जाऊं? के नहीं, हाल आगे। अरे। हमें वो आगे ने लारे काळियो भमरो। खमा। कठी ही बगीचो हो। अरे। उण फूलों रे बगीचे में ले जाने, एक मोटे फूल रे माथे ले जाने उन्हें बेणायो। अरे। अब वो गोबर री गोळियों बणायोड़ी। खमा। बापड़ो गोबर में रेवोड़ो। अरे। हमें उन्हें फूलों री सुगंध कदी ली नीं। खमा। फूल रे माथे बैठो ने। अरे। ते तो मगन हो गयो। अरे। वो कह नी पढ़िया लिखिया देखो, इंग्लिश में कह, "Some for rest, rest is best." बेस्ट। हुख तो घड़ी रो ई हखरो वे। अरे। ते तो फूल रे माथे मगन हो गयो। खमा। सूरजमुखी फूल हो। अरे। सूरज जी अस्त होया ने ते जो हजारों पुड़ आडा आ गया। खमा। फूल भारी होयो। अरे। नीचो पड़ियो। पड़ियो। सुबह माळी आयो। अरे। बे फूल भेळा करिया। खमा। बीणिया। अरे। वो मोटो फूल हो। खमा। हेवरो बणायो, भगवान री माळा बणाई। अरे। उण सुमेर री जगह वो फूल पोयो। पोयो। अब लिजान कोई भगवान महादेव री लिंगाकार माथे वो माळा चढ़ाई। अरे। ऊपर देखो, अभिषेक होया करे। खमा। वो अभिषेक वे जणो ना पाप धोईजे। अरे। और माळा जूनी वे जणो बीजे दिन पुजारी नवी माळा चाड़े। खमा। पाड़े पवित्र गंगा जड़ी नदी बहती। अरे। और नदी में वा माळा हरा दी। हरा दी। जणो कवि लिखियो, संगत सार फल अनेक मानसरोवर गंग। गंग। संगत सार फल अनेक मानसरोवर गंग। अरे। अरे हिरे सिर सेवरे वो चरण पखाळत गंग। गंग। तो संगत रो एड़ो फल लाग्या करे। अरे। जीव री मुक्ति करणी है तो ईश्वर रो नाम लेणो पड़ी। खमा। पियो ती राम जी रो नाम नी ले सको। नी लेवीजे। अरे। और धनवान वेणो है। अरे। पियो वाळो वेणो है। खमा। तो धर्म करणो पड़ी। जय हो। अगर धनवान वेणो है, हमें धके। अरे। क्यों घणा जणा पिया वाळा लोग है। जय हो। वा अगले जन्म री कमाई है। जय हो। कोई कहे मैं यूं कीधो, मैं हैंग यूं कीधो, थे कोई नी कीधो, करवा वाळो कोई मालिक। बीजो है। जय हो। अगर थू करतो वेतो तो अण शरीर ने डोकरो कीकर वेवा दीधो? अरे अरे। हैं? कमर में बैंड कीकर पड़ियो, मूंडा रे हळ कीकर पड़िया? अरे अरे। करवा वाळो कोई बीजो है। जय हो। ओपे तो निमित्त हो। खमा। अगर धन सहीजे तो धर्म करो। अरे। और जीव री मुक्ति सहीजे तो ईश्वर रो भजन। नाम करो। जय हो। पिया वाळा लोग है। अरे। लेकिन अटे है। जय हो। और घणा जणो रे वटे नी है। है ज कोनी। खमा। कई जणा एड़ा है जणो रे अटे ही है। अरे। और वटे ही है। क्योंकि धर्म रे निमित्त जो खर्च करे नी, अरे। वणने सहस गुणा, 1000 गुणा वणने खाता में जमे वे जाए। जय हो। पण कोई पहला हिम्मत करे ने कुछ आपने करणो पड़े भाई। जय हो। एड़ा राजा हरिश्चंद्र राणी तारादे बण झाली सतड़ा री बोणी। बोणी। सतड़ा रे काज हाटो हाट बकिया, घर घर भरिया जळ पोणी। अरे। एड़ा एड़ा वसन हंबाळो मारा भाईड़ो। अरे। ए हरदम ए भजन ने जागरण ने अण हारू वेती। जय हो। के पेला री बातों होबळता। अरे। ने ओपरे काळजा में लागती। लागती। ने ओपे ईश्वर रो नाम लेता। अण हारू ओ भजन है। जय हो। टाइम पास थोड़ी है। अरे। कि भाई मेहमान घणा आया ने बिस्तर कुण लावी ने भजनियों ने बोलावो ने जागरण परी करी। खमा। ऐसा नहीं है। जय हो। अतरो हैंग वेगियो। जय हो। आज एड़ो क्यों नहीं वेरियो? भजन तो ई रही गावो। खमा। जागणो तैयार मोटी मोटी दो। अरे। ए थोरे मोटियारपणा में एड़ा एड़ा स्पीकर देखिया बा थे? नहीं देखिया सा। एड़ा मोटा मोटा है, भीड़ बाजता कोई। जय हो। मैं ही नहीं देखिया, मैं बचपन में ए भूंगळो एक लागतो। अरे। नीबड़ा माथे। जय हो। एक बार मुं जागण में गयो ने एक आदमी मारे पाड़े बैठो बैठो के होबळीजतो नी है। अरे। मैं की नीबड़ा माथे सड़ परो नी, होबळीजेलो। जय हो। भूंगळ बटे पहुंच गयो है। खमा। आज यू क्यों नहीं वेरियो? अरे। अणो दोषी कोण है? अरे। ओपरो मन। जय हो। क्योंकि मन कूदका मारवा लागो। जय हो। अरे कुण रे लोभियो, कुण लालसी, ये कुण कुड़ियो करनी रो कासो। कुण लोभियो, कुण लालसी, कुण कुड़ियो करनी रो कासो। मन लोभियो, मन लालसी, मन कुड़ियो करनी रो कासो। अरे मन लोभियो, मन लालसी, मन कुड़ियो करनी रो कासो। ए बक्सो जी अर्ज करे धनियों ने, हरि रो भजन कर ले हासो। अरे बक्सो जी अर्ज करे धनियों ने, राम रो भजन कर ले हासो। एड़ा एड़ा वसन हंबाल मेरा दाता, हरदम बातों है थोरी। अरे अगलू ना वसन संभालो रे सवरिया, हरदम बातों है थोरी। अरे हबड़ो तीर्थ भजो भवतारण, एक अर्ज मालिक मारी हाँ दे। ए हे, हे, ए हा। बोले मात पिता गुरुदेव की। बूढ़िया की कई कई हालत एड़ी हियोड़ी है घरां के मइने के बाबजी काई करां? हुयो काई? बोले, बेटो सुबह 9 बज्या उठे, रोटी खाए, हाकड़े 10 बज्या घरूं बारे निकले, और रात का 1 बज्या घरे आवे। घर घर की कहानी, रात का 1 बज्या घरे आवे, वो कोई ढंग है? वो कोई ढंग है काई जीवन को? एड़ी आदत कोई री है तो भैया सुधार ले। आपके माँ बाप के अलावा, आपरे परिवार के अलावा आपरो कोई होच नहीं करे है। चाहे जिगरी दोस्त रेवो, चाहे केड़ो ही दोस्त रेवो। अरे वो दोस्त ही कोई काम रो, जको माँ बाप री और समाज की चिंता नहीं करे है, वो काई दोस्त को काम करो, बताओ। इण वास्ते बूढ़िया ने भी निवेदन है, थोड़ो सी लाठी राखो। जो भी युवा भाई अटे बैठा है, बाप का अधिकार कभी मत खोना। बाप का अधिकार खोने का मतलब है कि बाप को हमेशा बाप ही बनाए रखना, कि अगर बेटा 60 बरस का हो जाए, बाप 95 साल का हो जाए, तो भी बाप को सोचना नहीं पड़े कि मेरा बेटा या गलती करी, मैं इसके दो थप्पड़ मारूं कि नहीं मारूं। आप 60 साल के हो जाओ तो भी बाप को यह अधिकार देना कि पिताजी मैं गलती करके आता हूं, तो आप निसंकोच, चाहे आपके पास में 20 आदमी बैठे रहे, चाहे 40 आदमी बैठे रहे, चाहे 50 आदमी, चाहे पूरा समाज बैठा रहे, आप मेरे को थप्पड़ मारने का अधिकार रखते हो और जब तक जीवोगे आपका ये अधिकार रहेगा। ये अधिकार किसने किसने दे रखा है आज के टाइम में? किसी ने नहीं दे रखा है। 15 साल की उम्र के मइने बेटा ऊं बाप डरण लाग जा, बोले छोरो मोटो हेगो, काई केवां इने, काई केवां, कटी मरेलो, कटी बेरा में पड़ेलो, कटी बावड़ी में पड़ेलो। भाई साहब, जो आपका आज कहना नहीं मानता है, मैं तो बोलूं कि वो बेरे बावड़ी पड़ियोड़ो और टेम माथे निवड़ियोड़ो ठीक है, नहीं तो बुढ़ापो खराब करिया पहले तो पीछे ठीक, पहले ठीक है। हाँ, तो मारी बातां घणी हुईगी और आप चिंता मत करो, मैं भेस ही इण वास्ते लियो, चाहे मोटियार माताड़ा रीस्यां बळो और चाहे राजी हवो भाई, मारे तो कोई हगपण करणो है कोनी थारो। हाँ, अभी तो शुरुआत हुई है, थोड़े दिनों में तो ऐसी गैंग बनाएंगे कि भाई साहब कोई भी गांव में, हाँ, हमारी संस्था, हमारी मेंबरशिप बन रही है धीरे धीरे, किसी भी गांव में 12 बजे के बाद में अगर कोई रोड के ऊपर बच्चा डोलता है, घूमता है, फिरता है नशे में, तो उसको सीधा उठाओ और थाने में ले जा करके टेको कि भैया सुबह इनके माँ बाप को पूछ करके और इनके घर पे पहुंचा देना। ये सीधा इलाज है। हाँ, प्रेम वाली बात रही नहीं, हाथ जोड़ के समझा लो, नहीं समझेंगे। क्यों? क्योंकि ये लातां रा भूत है भाई, बातां ऊं मानण वाला कोनी। तो एक भजन तेजाजी महाराज को और फिर बाद के मइने, हाँ, ये मारी बातां याद राखजो। थोड़ा दिनों में पाछा आवां अटे, आप भले ही मत बुलाओ, तो भी आवां। क्यों? जरूरी है। हाँ, जरूरी है। देखो, आप लोग मारी बात मानो, मारो सपोर्ट करो नी, तो बहुत माने हिम्मत मिले कि चलो हमारे साथ में युवा है। आप लोग हमारे साथ में हो तो महाराज, भारत का भविष्य का निर्माणकर्ता ही ये युवा है। तो ये नए भारत को आयाम देने के लिए आप ही कर सकते हो, दूसरा कोई करने के लिए नहीं आएगा। आप बुरो करोला, बुरा को फल तुरंत आपने मिलेला। आप अच्छो करोला, आपने तुरंत आपरो अच्छो फल मिलेला। तो आपां आजकल फोन के माथे कई चीजां एड़ी हुई कि फोन सब चलाओ, जकां ने आवश्यकता है वो फोन राखो। बात करणी है, कोई संपर्क करणो है, हालचाल पूछणा है, जरूरी है। लेकिन आजकल जो अड़ंगो मांडोड़ो है मोटो हारो, इको काई हुई? अभी थोड़ी देर बातां करता कि बाबजी आजकल तो जागण में जावां काई, कटे जावां, काई करां, सत्संग रे मइने जावां नाचे। तो महाराज जसवंत भारती जी फरमाता कि नाचे जको तो ठीक है, मने लागे कि बापजी थोड़ा दिनां ने तो आपां हगळा ने हूरदास बणणो पड़े। क्यों? बोले कि ये नवड़ा जिता भी आया नी, एना संस्कार एड़ा हो जाए कि महाराज नागा नाची तो लोग ऊबा देखी। और नाचे है लोग। तो आप बड़ा समझदार हो। अटूं बाड़मेर ऊं, आपणे राजस्थान भूमि रे मइनूं कई लोग बारे गया है, अच्छो कमावे, अच्छो पैसो खर्च करे, धर्मादा में करे, परिवार में करे, सामाजिक समारोह के मइने करे, बड़ी बड़ी बिल्डिंगां बनावे, समाज के वास्ते भवन बनावे है। महाराज थे अटे क्यों बैठा हो? पढ़ाई आवे तो पढ़ाई करो, नी तो जार 2 रुपया री मजूरी करो। आज इकन हतायां ठोकी, काल इकन हतायां ठोकी, परसूं भी इकन हतायां ठोकी, और वळे रीस एड़ी आवे कि पूछो मत। केवे काई महाराज, ताव के मइने रेवे, नई नई जवानी है। बीरा, जवानी हमेशा नहीं रेवे। हाँ? हमेशा नहीं रेवे। बूढ़िया धोळा माताड़ा जो साफा बांध्योड़ा है नी, एनी 60, 30, 40 बरस पहली पूछता कि बा थे केड़ा हा, तो बा महाराज एक थप्पड़ के मइने चार आदमी ने ऊंधा नाखता। और आज थे नशो पतो कर और महाराज बुरा विचार कर, आप जेड़ो देखो, आप जेड़ी दृष्टि राखो, वेड़ी ही आपरी बॉडी ऑब्जर्व करी। समझो नी मारी बात ने? आप जेड़ा विचार करोला, युवा के वास्ते है, आप नेगेटिव विचार करोला, आप बुरा दृश्य देखोला, आप बुरी चीजां देखोला, चाहे फोन पर देखो, चाहे और कई जगह देखो, आप जेड़ी मानसिकता बणावोला, वेड़ो ही आपरो जीवन बण जावेला और वेड़ो ही आपरो रहन सहन हेवेला और जेड़ो आपरो जीवन बणेला, वेड़ो ही आपरो नाम हेवेला। वेड़ो ही आपरो नाम हेवेला। आप अच्छी बातां सुणो, अच्छी संगति के मायने बैठो, अच्छा विचार, चार आदमी बैठा, चार मोटियार बैठा, तो भी बैठा रेवो कि भाई आपणे गांव के मायनो कोई छोरो बुरो है, कोई छोरो खराब है, कोई काम खराब हे रियो, तो बिने रोकणो कीकर है? तो महाराज, आप मानसिकता अगर अच्छी बणावोला, तो महाराज, आपरो जीवन भी अच्छो निर्माण हेवेलो। और आपरे अठूं गया रे बाद रे मइने मिनख बातां करेला कि फलाण जी रो बेटो हो, फलाण जी रो पोतो हो, फलाण जी रो भाई हो, फलाण जी रो बीरो हो, फलाण जी रो गांव हो। और महाराज, वेड़ो मिनख मैं तो अठे कठे 40 कोस में ही कोनी देख्यो। तो बीरा, जीवन बहुत मुश्किलों मिल्यो है, बहुत ही दुर्लभ मिल्यो है। आप भक्ति, भजन, सत्संग, कीर्तन, हकरो काम, हकरी बोली, हकरी चाली, हकरी पढ़ाई और हकरा विचार करो तो आपरे माँ बाप रो जीव होरो रही, नी तो होरो रही काई? महाराज आन बाहरले कमरे में बैठा न के हेंगां ऊं नेनकियो छोरो बोलियो, ए माँ, महाराज ने खाऊं। माँ के ढब जा, माँ ने ठा नी के महाराज बाहर कमरे में बैठा हुणे। माँ के ढब जा बेटा, थारे पापा आई, पछे हेंग जणा मिल, पछे महाराज ने खावो, एकला ने महाराज भावे? महाराज देखियो बेटा, आज ए मारी, केवता रसोई करावणे, आज ए खुद करता लागे। तो जिते में आधो घंटो वळबे धकायो। महाराज बैठा बैठा धूजे, देखियो आज ए मारी। आधे घंटे ऊं वळबो दूजड़ो छोरो बोलियो, माँ, पापा तो हाली कोनी आया। मन हलो नी तो महाराज रो टांगड़ो भोंग नी देती। माँ के ढब जा बेटा, थारे पापा आई, पछे हेंग जणा मिल न महाराज रा टांगड़ा भोंगां, एकला ने महाराज धारे? विचार करियो रे बेटा, आज मारी, अन मारी नी तो अधमरिया कर न नाख दे। टांगड़ा दूजे भोंग भोंगा। जणा महाराज बैठा बैठा धूजे के हे भगवान, आज बचाई लीजे, हनुमान चालीसा रो पूरो पाठ करियो महाराज के काई रे संकट टल जा तो। जड़ हेंगां ऊं नेनकियो छोरो बोलियो, ए माँ, पापा तो हाली कोनी आया। हम मुड़ तो आपां इस गांठ ली महाराज। महाराज ठोक गया, बटो चाका दे गयो, मारी आज। जणा कदी कदी आदमी भरम ऊं मर जा। जणा केया करे, जीवन में इता आदमी खराब होया करे, लोफर भलो न मित्र, लोफर मित्र ऊं आदमी कदी दोस्ती नी करणी चाहिए। अटीने भजन हारू करो न शिकोरा लेन बैठ जा के चा पियां। लोफर भलो न मित्र, भलो नी निर्धन साळो। भूख्यो हाळो वे जणा पछे बो पावणो धायोड़ो वे न भूख्यो हाळो वे तो बा लुगाई लड़ लड़ न बिने कंगाल कराई दे के मारे भाई ने को दे नी, थारे ऊं तो पक्का ही कोनी बोलूं। तो बिने लड़ जा। तो वो बापड़ो मजबूरी में बिने सहयोग कर न वो ही देवाली हो जा, बराबर नील बटा नील। जणा केवे हाळो घर में ही खराब है। लोफर भलो न मित्र, भलो नी निर्धन साळो। भूख्यो हाळो वे तो भलो राखणो, बाकी तो धायोड़ो वे तो थोड़ो बहुत राखणो ताकि काम आए घणा। लोफर भलो न मित्र, भलो नी निर्धन साळो, ठाकर भलो न जार, भलो नी चोर रुखाळो। चोर ने अगर रुखाळी वास्ते के सा थोड़ो थाली रो ध्यान राखजो, मैं बटीने स्वागत करूं तो वो तो बावीर में ले न कूदियो न वो जाको ही कोनी पड़ियो। छह लाइव चलती कैमरा में, छह लाइव ही चोर फरार हो, लाइव में ही नहीं हो। बे के लाइव देखो, काई बो आगे स्वागत चलो, बो लारा ऊं कूदियो ले न। ठाकर भलो न जार, भलो नी चोर रुखाळो। और बोरो भलो न होय काळ में पाल नी संधे। बोरो एड़ो काई काम रो जको जमानो होय जणा तो घणा ही दे दे के हाँ सा, ओडा कुतर ले जाओ, चारा पाला फळगटी कीं ले जाओ। काळ पड़े न के मारे तो बह मर गई। तो एड़ो बोरो ही काम रो नी, बोरो भलो न होय काळ में पाल नी संधे, हगो भलो ना होय रात दिन छाती रांधे। हगो एड़ो काई काम रो, दिन ऊगे ई कोनी, हगी राम राम, निवण करूं, जण हगी के थारा राम राम ने बाड़ माथे मेल दे। मैं तो धापगी थारा रामा सामा दोनां ऊं। बीड़ियां ही बड़ लेन मरे कोनी घरे, वही अटा आन ईज बाळी। हगो भलो ना होय रात दिन छाती रांधे, पुत्र भलो ना होय सीख ले चोरी जारी। बेटो एक ही वे न एक ही ऊंधा झींझा बजावे तो पछे वो काई कार रो, जागण में ले जावे जेड़ो तो है कोनी। पुत्र भलो ना होय सीख ले चोरी जारी, पिता भलो ना होय राख दे कन्या कुंवारी। लेकिन सज्जनो, एक बहुत विशेष बात है।